Bueno, a ch'an aj kolob'ej xin, xin, xin. A ch'an aj kolob'ej xin, mama, ay xin wajil, mero ay wajil, ay wajil, wal jun, wal hin k'ul tol ay ch'ol, tol ay ch'arari. Inyemi, jun tzet pax yetal choche chalo'? Cha, paisanito, tzet yetal choche chalo'? Tomi yaqan kaxhlan, xub' kaxhlan, ma pechuga? Tzet yetal choche, caldo de pollo wal kolob'ej nani, un caldo de gallina? Tzet yetal choche chalo'? Mero ay wajil, yalk'al, yalk'al, yalk'al. K'al taq hin lob'ej cha, a wal jun wajil, k'al pax jil lajin, pero nan pax ex, ja'on ay kawil, k'ul yet jun b'eqan ti', che yixaw ay tit kowajil, ay kowajil. Ti lan wochon lob'ej nan ti'. Jun txutx ti' lanan to wal watx'non ayoq. Ax ti' la xin. Cha mama, yoq ret chot a mama. Yalk'al kin chi ach. Pero wal ayach. Ay wajil, wajab'. Wajab' tzet cha' eltaq ayin. Yalk'al ta mana che xin, b'ayk'al ay xin. Yuk'al yalk'al kin chi, ta yalk'al cha' eltaq ayin. Ay ta may culpa xin.